ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ 34 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓽ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓗꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓦꓯꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ ꓟ 20 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓩ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ 84 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓽ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ 26 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓺ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓬꓱ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓒꓵꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ 31 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓓ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓔꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓔꓯ ꓐꓷˍ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓔꓯ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿